हे भौजी, तनी उ गनवा एक दाईं सुनौतिउ, जौन निरहू भैया के साथ एक दाईं जात रहिउ साइकिलिया से अपने नैहर में, तो रहिया का कौन सुनाए रहिउ। सुनैबू कि नाई भौजी? अगर ना मन हुए तो ना सुनाए भाई, नहीं बुरा मान जाओ कि गनवे सुने लागे। अरे हमारे भैया, काहे दादा बुरा मानब? इतना नीक तू गाँव के हमरे दियावर हो, ना मारे ना मजाक ना कुछ, इतना सोझ सीधा शरीफ मनई हो। और भला तू कह दो गाना गाय के सुनावे का तो ना सुनाई? दादा भैया, तू ई कुल कैसे सोच लिया दादा? ई तू तो हमरे लोग के मदद में हरदम ठाढ़ रहत हौ। तब और का, सुखे भैया विचार बहुत बढ़िया है। सुखे भैया का ही चैनलवा बलगवा वाला जे देखे होइहै तो कहत होइहै कि यहाँ सुखान है, वहाँ फूला है। अरे ना कहो ललका जीजी, ऐसे जुगुर छल्ला बहिनी अपने हस्बैंड का कहत ही पेटवा तनी पचाई लियो, नहीं कमेंट आई पेट निकरा, हंस दी भैया। हाँ बकिर तो कमेंटवा जब पढ़ो तो जियरा गदगद होइ जात, नहीं? हाँ जीजी, बिहान कमेंट वाला वीडियो लेके आवा जाए चाहे जौन हुए। तब और का, मुँह लागे लागत है तो नौवा लेक परत है, नहीं? जानत ही भौजी लोग, अरे कल्हियाँ हमरे मैडम हमार बलगवा वाला चैनलवा का कमेंटवा कुल पढ़त रही। वही में केउ जने भैया लिखे रहे कि सुखे भैया जी, आप अपने आवाज में एक ठो ब्लॉग बनाइए। ओ देखो, कार्टूनी आवाज कंप्यूटर से फिट कइ जात है भैया। कमेंटवा में रिप्लाई दे दिया रहा कि कार्टूनी आवाज कंप्यूटर से फिट कइ जात है। कंप्यूटरे से सेट कइ दिया जात है कार्टूनी आवाज। यह आवाज में बलगवा कैसे बनाए पइबै? ऐसन होए नाई पाई, नाई तो यही आवाज में आप लोग का हम वीडियो दइ दीत। चलो अच्छा, नाई जानत रहे, सोचत रहे कि जौन सुखे भैया कार्टूनिया आवाज यहमा बोलत, वैसे बलगवा मा बोलिहैं, अब जान गए होइहैं। अच्छा, गाय दो भौजी। हे देवरू चालो ना हंस की चाल, जमाना दुश्मन है। हमार उम्र है पैंतीस साल, जमाना दुश्मन है। वाह रे भौजी, तोहरे लोग का गनवा सुनो ना तो मजा आइ जात है। काहे सुखे भैया, तुहूँ तो नीक गावा लो। हे हमार भैया, हमार बहिनी लोग, आज सुखे भैया कई बिडवा का कमेंटवा का रिप्लाई, का बोल दिहन। हे हमार भैया लोग, बहिनी लोग, आज सुखे भैया का ब्लॉग के चैनल का लिंक अब एसडी मा डारब कमेंट बॉक्सवा मा, जाई के आप लोग इनका देख लिहा जाई, गौतो बजौतो हैं बढ़िया, सुन लिहा जाई और सपोर्ट करा जा, तनिक भर सब्सक्राइबो कइ दिहल जाई। कमेंट आप लोग करे रहो, पढ़े रहन के के करे रहा, पढ़ जाई के। भला किसी का कर न सके तो बुरा किसी का मत करना, पुष्प नहीं बन सकते तो तुम कांटे बन कर मत रहना, कांटे बन कर मत रहना। हाँ, तब का सुखे भैया, चार दिन के चांदनी फिर अन्हेरी रात, मनई का जनम हरदम हरदम नाई मिली। हमार भैया लोग, बहिनी लोग, देखो कल्हियाँ जुगुर छल्ला बहिनी अपने चैनल में सुखे भैया के ब्लॉग का लिंक डारे रही कमेंट बॉक्सवा में, आज हमरे लोग डारब। हमरे लोग के कहे पर चैनलवा सब्सक्राइब कइ लिहा जाई सुखे भैया वाला, सब्सक्राइब कर दिया जाए भैया लोग। एक्को रुपया सब्सक्राइब करे मा नाई लागत है, तब्बो नाई केउ जने करते हो। का जानी काहे बतिया नाई मानत है सभै। ना उदास हो रे ललकी, सभै बात मनिहैं। अब भौजी लोग, आइ गे तोहरे लोग के बर्तने का दुकान, जाओ खरीदो वरीदो। हम जाई, जेकर रक्सवा मंगनी मांगे रहन, वो कहे रहे बाऊ बिरिकिया थोरे का ढील है, ओका टाइट कराई हो। जाई, टाइट कराई दी। अरे हमारे सुखे भैया, लाख लाख शुक्रिया है, कम से कम लाइ के यहाँ तक पहुँचाए तो। कहो दादा रक्सा चलावे तू जानत रहे, कम से कम लाए तो आयो यहाँ तक। बहिनी, ये सबके नेकी करना देखियो, चाहे इनका भला ऊपर वाले करिहैं। तब और का। आधा दर्जन छा ठौरा चम्मच दिए है देखे का। अब भागो भला भाई, मनई बड़े खराब हो दादा, का सफाई दियो तो कि आधा दर्जन चम्मच दिहे है देखे का। हे हमार काम है, हम गिन के दीत है, छोटवार चीज हम गिन के दीत है, बड़वारे चीज कौन गिनती है? यह गगरा धरा है, नॉन स्टिक कराही धरा है, कुकर धरा है, बाल्टी धरा है, एका तो नाई गिनाइत है, चम्मच चम्मच गिनावे वाला चीज हो, ना तो हेराय जाल करत है। मने तोहरे नजर में सब चोर है का? जान पड़त सब चोरे बैठा है यहाँ। ये हम चोर कहाँ कहित है? अच्छा छोड़ो ई कुल बात बड़की जिज्जी, जल्दी जल्दी लियो बहिनी, नाहीं सुखे भैया अब तब आवे लगिहैं। तब और का, सुखे भैया काम होइ गा होई, अब फोन लगइहैं। लाओ भैया। आओ लाई, बताओ। भैया, 5 लीटर का कक्कर दिखाई दियो। 5 लीटर का रहे, 5 लीटर से ज्यादा का ना रहे कक्करवा। ए ललका, तू लेबू हो कक्कर? कहत रहू लेवा का कक्कर। नाहीं जीजी, हम कक्कर ना लेबे। बाकिर तो एक बात है, कक्करवा मा दलिया गल जात है। कक्कर कक्कर करे ही तोहरे लोग, लेबो करबू कि खाली कहबू? लेब काहे नाहीं भैया, ऐसन काहे बोलत हो? लेवही करती आ है। मनई ऐसन करो ना, हमें ई नॉन स्टिक का जौन ई करहिया धरे हो से थोरे बड़ा दिखाई दो, नॉन स्टिक का कराही। ई नॉन स्टिक के करहिया में कौन खूबी है ललका जिज्जी? अरे, यहमा पूड़ी उड़ी अगर छानी, पूड़ी पकौड़ी चाहे जवन, तो दाग नाई परी और चबदी नाई। हे मनई, तो हमहूँ का एक ठो नॉन स्टिक का कराही दिखाई दियो। जब ऐसन बात है कि यहमा पूड़ी पकौड़ी छानो तो चबदी नाई, तो बाऊ हमहूँ का एक ठो नॉन स्टिक का कराही दे दियो। सीधी सी बात है, हमरे यही साइज का नॉन स्टिक का कड़ाही है, बाकी अब नाई है, बिक चुका है। हम छोटका दे दो जब कुल बिकी गा है। नाही मनई, हम्मे दे दियो। नाही हो मनई, पहले हम ही देखे कहे रहन, हम्मे दियो। ले हम ही नॉन स्टिक का कराही का नाम लिया ना। हे मनई, हमसे ही 50 रुपया ज्यादा ले लो, हम ही दे दियो। अच्छा ई बताओ मनई, पूरे करहिया का दाम कितना परी? पूरे कड़ाही का दाम, एकर दाम है 1700 रुपया। ए दादा, हम तो जानेन होई अढ़ाई वढ़ाई सौ का। तो दादा, हम वही है जानेन कि अढ़ाई वढ़ाई सौ का होई, अब 50 रुपया और ज्यादा दे के हम पाई जा। नहीं, भैंस वैंस खरीदे आयु का? दुई गहकी भैंसी का आई जात तो एक ठो 100-50 ज्यादा दे देत, वही का सब भैंसिया हाँक देत है। स्टिक का कड़ाही हुए, महंग रहत है, ब्रांडेड है, कंपनी क होए। दादा धरिया रहो, अचार डारो, नाई चाही। हाँ, कुछ तिकड़म्मा लगा, झूठ बोल के लाई करहिया। हे मनई जानत था, अरे ये करहिया ई, अरे एक जनी हमारे सखी मनई हरिया का बतावत रही 450 मा मिलत है। काहे, तू तो 250 मा लेवा चाहत रहू? तो जौन लिहे होइहैं साढ़े चार वार सौ मा, उनका लोकल होई। ये तो ओकर नौवा लोकल धरा तो हम दे दो, का करे का नौवा बदल दो ना। हाँ हो मनई, नौवा ओकर लोकल धई दो। ऐसन है ना, हम योगी जी नाई होई नाव बदली। ब्रांड के सामान में पैसा नाई कम होत ना करब। लेकिन आहे, आ चली कोनो दुकान पे लोकल ले लिया जाए। हाँ फुरे कहू, कोनो नहीं कट्ठू दुकान है। ई कहो, दोनों जनी ठाड़ होइ गई, लेबो नहीं का? अब भागो जीजी, मनई के बौरान है का, इतना महंग दिया था के लिए? हे बाऊ तो रहे दियो, हमहूँ वहीं ले लेब जहाँ इन के लोग लिए हो। अच्छा रुको तो, अभी जाओ ना, हम चम्मच गिन लेई तब जाओ। ए, जरूरत से ज्यादा पातर मनई देखात है, मने इतना जलील करबो तू, चिम्मच गिनबो? अब और का, छोटवार चीज देखे का दिहे रहन तो गिनब नाई का? अरे पापा, दादा, जर पूत पकड़ ना लिए। अरे दुई, दुई, चार, एक चम्मच तो गायब है। एक चम्मच के चोरावा है? अरे दादा, ये कान पकड़ी था, हम चोरी वोरी नाई करेन हा। हम नहीं, हम कान पकड़ी था दादा, हमरे लोग नाई लियान हुए ना, इतने दूरे बैठी है। काहे हो? तोहरे दोनों जनी तो कान पकड़ लिए, एकरे मतलब कि हम आगे बैठी है तो हम ही चोराए है। अरे दादा, बड़की जीजी जुड़वा में खोसे ही चिम्मचवा चोराय के। ए ललका जीजी, बड़की जीजी मुड़वा ताड़ो। आय रे दादा, सही हो, चोराए ही। नंगा झोरी दियो तीनों जनी तो भैंसे डुआ लियो। बड़ा बेशरम हो, मेहरारू का नंगा झोरी लेबो, कहो? एकर मतलब तू ही चोराई हो। हाय रे बाप, ऐसन मेहरारू कहूँ ना देखन मनई हो, देखो हमार चम्मचवा अपने जुड़वा में खोसे ही। ए, हुआ स होइ गा मनई, अरे हमरे ढीलो खजुआत रहा। बस यही तोहार चम्मचवा उठाए के कोंची कोंची खजुआवे लागेन जुड़वा मा। बस बतिये बात मा वही जुड़वा मा कहूँ अड़सि गा चम्मचवा और निकारे का भुलाए गए रहन दादा, चोरी नाई करे है, हे लेव आपन। देखे देखे नहीं है, कस बात बदली जीजी? हाँ दादा। अरे अब का मूड़ निहुराए गिनत हो मनई, अब तो छा होइ गे तोहार। जाओ, जाओ तू। जाब ना तो तुहे निहारब। अरे रे ललकी, देखी नहीं है तो चोरो बनाए। चलो, चलो। अरे ललका जीजी, गेहूं के साथे घुनो पीस जाला, हमरे लोग बदनाम भन साथे। के बदनाम भव हो दखिनहा, के का कहत ही? अरे जीजी, केहू के नहीं कहते, मनई कही थे बदनाम कइ देस हमरे लोग का। चलो, चलो। करते नहीं इनके बदनाम करे, बदनाम हो जाई। मुड़िया भर मा महाभारी जूड़ा लिहे, हमार चम्मच खोस लिहे रही।